Kada borobar me kadi sebab pa. Sero kan ya kam sing amo dana. Naguni tip ngamo dana. Hoga bo borobar me abang abo nyingne nyidang ke chire ne. Siching to yalung to nyidang to. Ngulu gam ne negung ritim serem ne tora dana. Serem ne tora dana tani go ne me neseng go ne me. Serem ne tora dana. Hoga bo borobar me abang abo chiong payong bom ne. Me go negung ritim bing tem to bing ne ne. Sabo borobar me tau papa au Krongkum ane siya. Krongkum kile chergene tekpo siya. Babo tau papa. Babo borobar me tau pa rene, abang abo tau pa rene. Ngo bingtem dabo pongo Taluk Taku, East Kameng ga, East Kameng District ga, Taku Welfare Society ga, pabu wanga. Pabu wanga bintro pe ngulu Taku Welfare Society kaku kau ne chama gulo Taku bane pe. Paling Taku bane pe ngulu Taku ongkin cha. Ngulu ato sengno yona abo minte rate ga. Ngulu pe minte ratem gilo ga boe. Ai. Ho ka beto tem da bo pongo ngo kani pe bingtem jong sudana. Ngo minte rate ga sengno yona abo ngo. Taluk Taku ngo belok pong. Kayo klong ter sonyi bam ne ngo bingtem bita da nam lo. Bingtem rap ta da kanam jo. Besi ane besi bingtem chong tep lo yo. Ar tengam Fifi Yari ne ane pong. Ane pong do suna abo pong do mo ne mukao ring ko do bi mo ke. Abo ren besi ne ngo gam chingri besi bo bing bita na. Kagene longgo boto do kagene longgo boto. Abo ren ne ngo gam be boto bita na Fifi Yari ne mahapu paga besi ar khek du po pana. Hapu papa. Khek du po hapu ga papa re ne. Besi. Mai ho jing ora ala papu po aga pita da kuo. Papu pu ko do kamo. Besi ne. Nyibu nyagam bo kagene borobar me kagene nying ne jeda kagene. Babo bindo. Aso aru ralang lang aso papu pu pona bindo. Nasi sepona nagar kar pona bindo. Ham kagene abang abo kagene tamo. Nying na jeda kagene tamo. Ngo pe ta bang bimo, Taluk Taku ngo pe ta bang bimo ke. Ho ga bo ngo ta bang mo tono ga serem. Ngulu ga serem ne borobar me nyeng ne nyindam ne gung ni ting ato tam ne serem ne. Ho ga bo serem ngo to tam ne nam borobar me kadim ngo nesang Elite Society ne. Nesang Indigenous Faith jo bi nesang borobar me kadim ne. Ta ga mo de to tam pa de na ngo lo mo to lo to tam de na ke. Beso besi Ari Fifi Yari ne ga papu pua ga go ko besi rasap ga sap ko tangsap ga sap ko besi ngogam baso ralang bleng bing mo ke ngogam besi taso al tang flong do bleng taso flong do bleng taso na sap sap pana. Hoga bo ngulu ta flong ne hadang ke ape ngulu pro ga papu gar ta den ta flong ngulu pro pakhia la sap na dana ho ne mi sap bo hoga bo flong do alo gar pana nagar gar pana Krongkum pone nagar gar pana. Aso Krongkum ne ar krong do blang so gar pare ne. Lapu la long harap doku tangchin do chin rap doku ma ane ar tang Fifi Yari ne. So kabung ne, pata ne, takhe, tau ne, sabe, sakhi. Do sam ba te pa biku do nyokam do lakam. Kile ba arik patak ku ai gang tung su ku fie pala ai fie sabo nak berpatak. Abo nak berpare kene ane po ma al terang Fifi Yari ne kongte kele takalo. Ho ka ka kile arik naga lagane lecheng takling nak ke yang le pemlak. Lagane lecheng takling nak ke kepak le pemlak pena kile ani ani go takling telo kepak yang malak telo. Pa do namo pena, ho do jeling pena, do te pena. Ho besi pakong, Krongkum lem kajoga, chirpri bing bo besi, be bo chirngo da bum tekpot lo kepak yang malak nake, be poing bo bing papa dena sebe je flek dok lo pati. Mik. Be bo. Be tekpo bo be ke ho, poing leng ngam be ke be tekpo kena. Bebo, be takpo le lo, takpo na ka poing bin tempat. Ho nga bo, bebo takpo takalom, bebo labu lap lom do takalom harte le kalom. Krongkum ba mang do kum song lu wa, nia ka wa, nasang ka ngoming le kalom. Krongkum na kilem. Nyibu bu bu ga dakana. O lap ni nyagam bo gam ga dakana. Ni nim tak ko lap mani ne tak ko nyagam ra bo gam ga rang tak dakana. Ai Krongkum kile ne na. Bebo nyagam tara. Ho ga bo bebo. Nyebu mengkok la, nyaga gam mengkok la, nyeda nyenggu kok la. Ngulu Krongkem ga dongrik rekene, bebo Krongter song ko flag jing pagri dina ke. Krongter ga dongrik ya. Krongkem ga ngelum dongrik rekene, ala kemuna si kebo. Ma ari tereng ma la bitelong ga bo. Dongrik ma lamo. Ari tereng ma la bitelong ga lamo dina ke ho ga bo. Borobar me ka dino pe ngone sengkau ka dina pe takap teka. Be ai Krongter belo. Shongbam kong ke pataka. Ngulu mobo dongrik rene Krongkem asi lamong na gebo ari tereng ma lebih le lamong na ke. Bebo aro pe kalam pe mano pe nyen nyidang ke gemeng kola. O nyen nyam to gemeng kola. Baki gela ke tesu agoping agoping. Nyidang jak gedom nyen jak gedom ne. Bebo Krongkem ga pokrak pana lamong na ma ari tereng ma garga garle ho barga. Bo ngulu ba lamong. Ngulu nyebu mengkola. Nyaga mengkola. Ho bedung rek rana, ala mona he, ari tereng malo garna ga beke. Ho ga bebo. Bebo bingling pa pelo, ho ga bo ngulu ga, ngo ga so. Taluk Taku ngo binasi, ngo na sengkaom. Tagam mo debo, ngo chingbom tagap kongam mo debo. Borobar mem. Ngo ga du o, ngo ni rana, Paling Taku do jape, East Kameng Taku do jape. Ho, ngo na sengkao, da poli jo. O papem pare kerung keme East Kameng hadi ko don boy. Ngo binjek baneng, binjek baneng ngam talak ra. Bing fiak baneng aro ngam ne Taluk Taku ngam aro tamsera ai abang abang bing fiak na babing pal tamsera kan ai. Kenyu rangka. Ho binjek pabing ban la bologe palongo ngam ne bintung bam abang aboga nyi kerem ni tim serem ni tim klovar ming slovar ming batagam neraka. Alo hoga nye pa pak kabo lang lang kabo. Bebo bing papa dana. Kalo abu apa niting niting sang tum tabing domo warming sang bam taruk domo puna kai hoga negung niting a. Abe nyaga me tagap na jingmo kong gena hoga bo mano peta ga pala bebo ar negung niting feng bana ka. Bebo jija feng bana ka Taluk Taku feng cheng abang abo ne pe aro kalam na bebo so abang abo pe bing tempe na kalo bebo bing para ambi ka terto na.